ए शांति, हव रूपारो आंगणो लिपी दे थने दिवारी को। ओ काकी, अबार तो काम ही नी साल रियो। सोयाबीन को काम ही निपटी गयो ने, कोई अबार दाड़की भी नी साल री। तो कई करा, मन से दिवारी है री करे, वो काम ही कर ला बके। ए शांति, ए थने तो अतरो काम कर लियो, पर माके लाड़ी थी रोवाई कोनी कई। मने वणे क्यो के लाड़ी, हव आंगणो लिपी दे, ने पांडू डोरा डोरी कर दे बके, ने हव मायना मांडी दे। तो ठीक वनी, महीना खाने पेला तो लिपियो तो ने पांडू फेरियो तो ने। मने वणे क्यो काई पाणी भी तो पड़ियो दसेक दिन पेला। कशो वयो ये वाद्य को वीरो आंगणो। काकी, ए शांति, अरे काले लसण सोपा आई जाओ मारे खेते। अरे प्रभु, आई जाऊंगा काले। अरे मी तो नवरीज बेठी से। ए सोयाबीन काटा ठेका ज्यादा, सब ठेका निपटा दिया मान तो। ने लिपा सापा को काम ही कर लियो है। बस दिवारी की वाट ना री बेठी बेठी मी तो करे। काओ नाना, अरे कशा कुड़े सोपी रे? अरे काकी, मोटा कुड़े सोपी रे। ओ बापो, प्रभु अक्षा, अरे मोटो कुड़ो तो घणो सेटी है, कई हेवरा टराली में लई जाओ माए के। अरे पगा पगा नी आवा, अरे पौन घंटो लागे वहां आता आता पगा पगा। अरे सोड़ा मेला का तो बाद में देखा, पेला ये बताओ, लसण सोपा का कतरी बेल होगा? अरे 200 लांगा और कई, अंती कम में के लसण सोपा ही री गई। ओ काकी, यो को भाव बतायो थाने लसण सोपा को? अरे, 200 रुपया की तो 2 कुंटल लसण आई री है अबार। वणी हिसाब थी तो बताओ, पया कम थी कम। अरे, 5 रुपया किला थी सोपी दीजो। आका दन में जतरी किलो सोपोगा नी, वण के हिसाब थी, 5 रुपया के हिसाब थी पया दे दूंगा। 20 किलो सोपोगा तो 100 रुपया। अरे प्रभु, अरे, किला थी सोपावेगा तो मुट्ठे की मुट्ठे सोपेगा जणिया। ने फिर कोवा के ज्यादा लसण सोपेगी। ने एक एक जणे 1-1 कुंटल तो सोपी देगा। हाँ। ओ प्रभु अक्षय, ये के बात वे गई। लसण का भाव महीना खान बाद बढ़ी जा, थी माय के ज्यादा रुपये दीदा आ गई। ने पोर परार लसण का भाव घणा था, थाने ज्यादा पया दिया के माय? अरे भाव राव ती माय के लेणो देणो। माके तो माके दाड़की पड़नी जावे। अरे, या बात तो सही की री शांति तू। भाव राव दी था के लेणो देणो कोनी, पर 200 तो घणा वई जा। अरे, 150 लई लीजो, ने टराली थी छोड़ दूंगा, ने टराली थी वापस जाऊंगा गाम में। अरे प्रभु, अरे टराली थी क्या लई जा ने क्या छोड़ेगा तू? अरे काले के जीमा को है के मांडा मोशर में? अरे वे तो मोई कीजे। अरे घणा दन वई ग्या। अरे पीड़िया हड़ी का कर री है, गुलाब जामुन खावा बले। देखो तो, डोकरा के खापड़ा पणा में लार पड़ी री जीमा बले। ए, घरे तो रोटा खाता जोर आई रो है। ए, काव थाए काम कियो तो ना मने? अरे गा के दो तीन पूरा गाठी ला दो। खाली हाथ चल आया। ए मांगी की भाई, तू विसे विसे बोले मत दी। अने प्रभु दी बात करवा दे मो। अरे प्रभु, कही भी हो, टराली क्या लई जरो कर तू? काक्षा, अरे कई नी जाणो टराली दी, लसण सोपाड़नी मारे। अरे काके ने शांति नाना केवा बले आयो तो हूँ, के हेवरा टराली दी सालो ना खेते। वारे प्रभु, गाम में पेलो आदमी देखियो मने। भाव मत वो, पर लसण वावा ने सबती पेला तैयार वियो तू। कर अशी करे नी, मारे पड़ी है यां लसण घणी। दो बोरी लसण ल्याजा मारे यां थी, ने पोर नवी लसण दई दीजे मो। मु एस नी वई रो तो मारे पोर बिजवारो वई जा नवी लसण को। ओ बा, थाके यां थी उधार लसण लई जावा ने था नवी दुआ मु। मु वेंडो हूँ कई? ओ, मारे लसण पड़ी है, करियो नी, गांठियो नी, वेसियो नी शाल मने। खूब लसण पड़ी है। थाके जतरा भी रिश्तेदार है नी, वणाए कीजो या बात। वणा के सावे तो मारती लई जावे लसण। मो दे भले भी। नवी लसण मारे काम आई जा। ओ प्रभु, ई तो मजाक करे हो। अरे, काले टराली में बई जाऊंगा मी, ने गाम में लसण सोपा का आगे 8 दिन बाद जो पया देगा, वी दई दीजो। जाओ, आमनो मत मानो लागो तो। अरे, एड़ा की तो बोला की आदत है। तो काकी, हेवरा तैयार हीजो, 10 बजे टराली में बैठनो पड़ा थाय। थोड़ो लंबो जाणो, आपणे टेम पे आवा ने टेम पे जावांगा।